Sieben Tage brauchte er für diese traumhaft schöne Welt. Er hat ihr Leben eingehaucht unter dem großen Himmelszelt. Moin. Tja, hüüt bün ik hier mal in Dithmarschen bi de Abfallverwertung. Un worüm woll? Wiel mien Geschicht dor wat mit to doon hett. Nachhaltigkeit. Kümmt jüm dat Woort ok bekannt vör? Ik heff dat nie kennenlehrt. To mien Jugendtiet un Kinnertiet, dor geev dat dat Woort gor nich. All Nees lang kannst du hüüt wat von Nachhaltigkeit hören un lesen. Ja, wi wüssen fröher gor nich, dat dat Woort geev. Uns Kinner un Enkel, de sünd doch ganz anners dorvör. De hauen uns öllere Generation dat üm de Ohren. De hoolt uns nu den Spegel vör de Nees un meent, dat wi fröher allens verkehrt maken hebben. Wi hebbt bither över uns Verhältnisse leevt. Wi köönt keen Maat holen. Wi hebbt jümmers mehr op Düvel kumm rut produzeert. Uns Ressourcen, de gahn mehr un mehr to Enn. Uns ganze Energie hebbt wi verballert un dörch den Schosteen jaagt. Un wat is dat Enn vun't Leed? Uns Atmosphäre, de bött sik jümmers mehr op. Dat Ies, dat kummt düchtig in't Sweten. Sodennig verköhlt sik denn de Golfstroom un de stellt dat ganze Klima op den Kopp. Denn de Klimakatastrophen nehmt jümmers mehr to. Wo recht uns Kinner hebben, de sik mit de lütt Ümweltaktivistin Greta Thunberg solidariseren. Ehr Insatz för de Klimaschutz hett dormit anfungen, dat ehr Familie all ehr Lampen utschalt hebbt. Later hett se sik in'n Kopp sett, nich mehr to flegen un ok keen Fleesch mehr to eten. Dor keem opletzt blots noch vegane Kost op'n Disch. Recht hett se. Dusende von Flegers, Scheep un all de Autos op de Straten, de verpest uns Luft. Aver ok dörch de Massentierhaltung kümmt dat överall op uns Eer to grote Methangasflatulenzen. Dat is eenfach utsnackt en rektale Entweichung von Darmgasen. Un sodennig nix anners as Gäär- un Faulgase. Un bi all de Deerten weten de groten Agrarier opletzt nich mehr, wohen mit all de Gülle. De kummt eenfach op Land un versüken dat Grundwater mit Nitraten. Jeden Dag, jeden Freedag, mutt ik seggen, jeden Freedag sitten nu Dusende von Schoolkinner op de Straat un demonstreren för en betere Klimapolitik. Friday for Future is ehr Slagwoort un maakt so richtig op se opmerksam. Se snacken veel dorvun. Ok de Politiker snacken doröver, aver man, dor kummt jo nix bi röver. Dat duert all veel to lang. Jedeen von uns mutt sik mit sien Konsumverholen sülvst utenannersetten un goot överleggen, wat een bruken deit un wat nich. Ik heff keen slecht Geweten. De Deerns un Jungs von hüüt, de mööt sik mal fragen, ob se so'n veel Kledaaschen överhaupt bruken. De fallt doch all op dat Warven von de Geschäftslüüd rin: Kaufe drei, bezahle zwei. Noch verdreihter is dat jo mit dat Eten un dat Drinken. Alleen de Melk, de is jo so billig. Ja, de Haken is man, dat du 10 Liter op eenmal köpen musst. Wat schall ik mit so veel Melk? De warrt mi doch blots suer. Un sodennig mööt wi doch all ümdenken. Weniger Melkköh heet weniger Melk. Un natürlich ok weniger Gülle op'n Acker. Un dormit de Buern ok keen Hunger lieden, mutt de Liter Melk ok doppelt so düer ween. Ja, leve Jungs un Deerns, ik mutt jüm enttäuschen. Ik heff in mien jungen Johren würklich nahollig leevt. De Strümp, de Hemd un de Büxen worrn stoppt, wenn dor en Lock binnen weer. Wenn ik ut de Kledaasch rutwussen weer, denn wor dor wat anstrickt. Bi de Büxen wor eenfach de Opslag rutlaten. Nie Kledaasch geev dat nich. De Socken, de mi nich mehr passen, de müssen mien Bröder opdregen. To'n Inköpen un to School müssen wi to Foot lopen. Un to'n Inköpen hebbt wi en Büdel ut Linnen hatt. Melk hebbt wi op unsen Buernhoff hatt. Quark, Kees un Botter geev dat bi uns in de Meierie. Wenn uns Kledaasch nich mehr to bruken weer, denn worr se nich glieks wegsmeten. Knööp un Rietverslüsse worrn uttrennt un annerwegens weer anneiht. Nich mal de Rest worr wegsmeten. Putzlappen, Plickens, de kunn man överall to bruken. De Wullsocken worrn opröppelt un nasen wedder ne'e Sachen dorvun strickt. Präsentpapier worr jümmers etepetete opmaakt un sogor noch bügelt, dormit man dat noch mal weer verwennen kunn. Allens worr sammelt, dormit wi överhaupt so'n beten Taschengeld kemen. Papier, Glasbuddels, Tüüg un allens, wat ut Metall weer, dat worr denn bi'n Plünnsammler verhökert. Ja, ik kunn hier jo noch veel mehr Bispelen vunwegen Nachhaltigkeit optellen. Un nu kummt dor so'n Negenmalkloke dorher un wüllt uns wiesmaken, wodennig wi uns Leven to gestalten hebbt. Disse Gröönsnavels, de schullen sik man an ehr egen Nees faten. De könen doch sülvst dat Maat nich vull kriegen. Ehr Leven warrt doch blots noch vun all den digitalen Snicksnack stüert. Allens dreiht sik blots noch üm Computer un Smartphone. Un denn laat se sik noch opto mit ehrn Öllerntaxi in so en SUV, ja, dat is so'n groten Geländewagen, to School kutscheren. Dat mutt man sik mal vörstellen. De hebbt in ehr kortet Leven al 20 Mal mehr Stroom verjütt as ik in mien Jugendtiet. Un nu wüllt se uns wiesmaken, dat wi ehr ganz Leven ruineren doon. Wi hebbt keen elektronischen Spele hatt. Uns WhatsApp, dat weer en Spickzeddel ünner de Schoolbank. En Telefon oder so'n Ackersnacker geev dat to uns Jugendtiet nich. Wi wüssen doch noch nich mal, wat man mit so een snacken schull, den man gor nich sehn kunn, de gor nich dor weer. Un nu hool ik jüm den Spegel vör. Ju dämlichen Klookschieter wüllt uns wat över Umweltschutz vertellen? Ju smiet jümmers jun Kledaschen na tweemal Dregen weg un produzeert Müll ohn Enn. Ji verbruukt disse seltenen Eerden un mööt jümmers de neesten Gerätschoppen hebben. Un op jun Demos un Events, dor laat jüm den ganzen Müll liggen, den wi Öllern denn achterna weer wegrümen möten. An't Wekenenn, dor gaht ji to'n Open-Air-Konzert, to'n Komasupen. Un kaamt denn den nächsten Dag nich mal ut de Puuch. So, un wenn ji eerstmal dat Verzichten lehrt hebbt un villicht so leevt, as wi fröher leevt hebben, denn köönt ji mienwegen geern mal streiken. Aver nu mutt dat ok eerstmal noog ween. Nehmt den Spegel in de Hand un kiekt dor mal wat genauer rin. Un denkt an mien Enkel un Urenkel. De wüllt ok noch op uns Eer leven. Naholend to leven is doch egens ganz eenfach. Geev nich mehr ut, as du op de hoge Kant hest. Wenn dien Kniep leddig is, denn kannst du ok nich mehr utgeven. Un op Kredit leven, dat geiht nich lang goot. Tja, leve Lüüd, Konflikte twischen Öllern un Kinner, de hett dat al jümmers geven. Maakt dat Beste dorut un kriegt jüm dorbi nich in de Wull. So, ik wünsch jüm nu en moien Dag un versöökt dat mal mit Kommodigkeit. Mit Kommodigkeit, mit Roh un mit Kommodigkeit, dormit kummst du ok wieder, as du denkst. Un wenn du schöön kommodig büst un ok dat Lachen nich vergisst, denn kummt dat Glück alleen na di na Huus. Wat schall ik woanners as hier op de Welt?